Dins lo temps de Nadau, l'associacion Racines et Patrimoine Occitan de Barjac organizèt una bèla serada emé l'espectacle Le Bouscatier révolté de Vincent Siano e Renacette. Aquesta istòria es l'istòria de migracion, podèm dire, d'un migrant italian deis annadas 30, e que èra boscatier dins son país, dins lo sud d'Itàlia, e qu'es vengut en França, en Provença, coma tant d'autres, e qu'en promier a fach lo boscatier e lo carbonier en Provença. Soi e travèrs e filhs, i portava de manjar. Il chantait, il marchait. On ne court que si l'on a peur. Et lui n'avait jamais peur. Non à la religion, catéchisme à coups de bâton. Non à l'école, discipline à coups de règle. Non à la nation, en défilés noirs et simagrées stupides. Non aux ordonnances de la Trinité bien ordonnée. Alors de quoi aurait-il eu peur ? De quelque chose de pire que tout ça ? Ça n'existe pas, pire. Pire que la privation de dignité et de liberté. Ça n'existe pas. Une fois que nous étions en présence du texte et du choix des chansons, donc fait ensemble, donc le travail vraiment scénique a été fait ensemble tout le temps. Des cadres qui ont permis donc de mettre en valeur ce qu'on voulait mettre en valeur, c'est-à-dire les outils, les outils de travail et les instruments de musique. Fra l'insècti e le zanzare, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E fra l'insècti e le zanzare, e noi curve a lavorar. Mon père, donc, était bûcheron, bouscatier, et charbonnier. Donc, c'est des choses que j'ai vues et que j'ai vécues étant enfant, donc, cette vie. Bon. Et qui plus est, je l'ai vécue en tant qu'immigré, en tant qu'enfant, hein, petit enfant d'immigré, puisque nous venions de l'Italie du Sud, pays pauvre à l'époque. Dans mes spectacles, souvent, il y a des chansons, et qui plus est, la plupart du temps, en langue internationale. Je fais bien sûr une pièce qui s'appelle Exil, sur toutes les chansons d'immigrés du monde entier. Ben, voilà, en général, donc, j'aime bien cette ouverture sur le monde. Étant moi-même immigré, donc, je sais que l'identité est plurielle. Il capo in piedi col suo bastone, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Il capo in piedi col suo bastone e noi curve a lavorare. E tutti vanno in Francia, in Francia per lavorare. E tutti vanno in Francia, in Francia per lavorare. Quand ti pèrdi, tu, amic, de la pèl esclapada. Camini plan plan e mi tenent al barri. Camini a contratemps. L'ària mi manca per ti cantar, l'amic, tu. Solets e mots que pòdon qu'a dire. Tu, coma un ròc de poesia. Tu, plantat dins la tieu tèrra. Tu, que n'as jamai cantat mai aut que lo tieu còr. E lei romius que passaràn, e lei romius que passaràn prendràn d'aiga senhada. Ai, oi, prendràn d'aiga senhada. Si tu li nèva, te nèva, te nèva, que te nèva, que te nèva. Si tu li nèva, te nèva, te nèva, que te nèva, que te nèva. Si Cicirinela teniá lo gal, tota la nòt gira a caval. Cicirinela teniá lo gal, tota la nòt gira a caval. E se girava per sota la sèla, que se lo gal de Cicirinela. E se girava senza sella, che se lo gallo di Cicirinella. L'homme révolté, aux aguets, à la moindre sensation d'agression, quelle qu'en soit la nature, tel un animal blessé, se rue. Un còp ací passava, de passa per òrta, entre leis agreniers espinós descampats. Anava plan planet, caminant per compàs. Un grand pal a la grema, cuida de la òrta. Un grand pal a la grema. L'amor picava dur e la castanha fòrta. Te serai de tombant dessús coma un clapàs. Il allait, de sa silhouette étrange, ramasser les tomates du Comtat, faucher les blés de la plaine et couper la lavande du plateau. Jusqu'au jour où j'ai compris que dans mes mains j'avais un métier. Quand, avec une vieille hache infâme, en une journée j'abattis une haie de cyprès. Le patron, paysan respectueux, lui signa son laissez-passer pour les montagnes bas-alpines du département voisin, où l'attendaient bûcheronnage et charbonnage. Te vòli abadir, es pas ren de lo dire, mai per lei ben lo dire, coma sus aquel dire, de la balana negre, au pè de l'uscalhar, que es pas que m'alegre de totjorn trabalhar. La saison propice aux charbonnières s'annonce. Il sera charbonnier. Bien que le bouscatier soit plus à l'aise dans l'abattage à la grosse hache, au sciage avec une loupe en partage, et surtout à l'élagage. Dins les annadas 80, 80, 90, fasiá de carbonièra amb mon fraire, e en 1989 avèm acabat la dernièra carbonièra. Bon. E dempuèi, despuèi 2005, ai recomençat de far de carbonièra dins l'encastre de la, coma se ditz, de patrimòni. Aquela pèça e m'a fòrça agradat. E perque per ieu, que siáu un ancian carbonièr, i aviá una evocacion qu'èra fòrça importanta sus la simbolica e sus les imatges que pòt evocar lo, coma dire, les tèxtes e les chançons. De l'étrange musique du charbon en gestation, parfois souffle plaintif, parfois rire craquant, ou encore chant de feu, de combat. De là naissait à ce moment-là, sous le corps apaisé du bouscatier, allongé à même la peau de la charbonnière, une tendre mélodie aussi lointaine que prégnante. Et l'image qui vint à lui, irrémédiablement, irrévocablement, fut celle de sa mère. Elle chantait maintenant de la bouche chaude d'une charbonnière maternelle, dans une langue propre à l'étrangeté, à la singularité du migrant. Oui, du corps cabossé de chaque immigré s'échappe une langue unique, par une voix parfumée, au son des chemins de fortune. Chaque charbonnier s'est chargé des langages métissés de l'enfance source, aux paroles des pays, des régions et des compagnons de travail. Carbonièr, mon ami, ont estàs, carbonièra? Ma bona dama, vèn fàger l'amor darrièr la bòcha de Giron. Ma bona dama, vèn fàger l'amor darrièr la bòcha de Giron. Carbonièr, mon ami, ont estàs, carbonièra? Ma bona dama, Amb vos en fèm dos balons, li fòrt i prat d'agenolhon, ma bona dama, amb vos en fèm dos balons, li fòrt i prat d'agenolhon. La saison finie, il est parti vers son pays, celui de la montagne, des châtaigniers, des amis. Mais il n'est pas revenu au pays de sa femme, de son fils aîné et du dernier-né. Carbonnièr, mon ami, ont es ta carbonnièra? Carbonnièr, mon ami, ont es ta carbonnièra? Ma bona dama, elle est derrière le mont, tout près de la roche Giron. Ma bona dama, elle est derrière le mont, tout près de la roche Giron. Après un espectacle bèu, lo public es convidat de partejar un moment convivial. Lo fuòc. Lo fuòc es l'energia e la fòrça que fai la transformacion de causas. La feniantisa. Perque fau se borrar, fau bolegar, fau trabalhar, e avèm pas besonh de barjacaire dins lo boès. E ben, on pòt dire que dins l'encastre de carbonièra, c'est la convivialitat, la generositat, le bon umor, l'escambi, la paraula, subretot la paraula.